Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, a dei ya, a yuu ya, da i programa e waka kon miti i di we kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. Fosi u bigin, we sende wan odi gi ala den gaaman, kabiten, ede kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman, man, fu ala den liba liba. Soseefi tu den Ingii baala fu wi, anga ala den kabiten fu den, anga den gaaman, soseefi odi tu. Den sama di lasi wan sama fu den, we kee pina pala te go doo, a nái kaba, en a ná o kaba tu. Solanga goontapu de, a o de. San u mu du, te a miti a taawan, go, na paiman yu e pai. Bika te a o miti yu, efu i be e go, den ná o fika yu. Den sama di de anga suwa buulu, we begi Gadu gi den, fu den opo kon taampu tapu den futu baka, fu kon wooko enke fa den be e wooko. Den sama di fuuyali, we poolo anga den. I fende wan bun, a soseefi tu. Arkiman, den pikin di o bigin sikoo, i de nownow tide, a dei di pasa, 1 oktober, ne na eerste sikoo dei. Ne na eerste sikoo dei di taawan a go bigin opnieuw. Taawan pasa u go, taawan ná halen, en bigin baka, taawan halen, na moo fesi e go. Ma san mi mu taigi yu, a wan sani di mi abi fu taigi yu, ná taa sani. Leli, ne na enigste sani fu feti armoede. Da te mi e taki so, ná zomaar mi e taki en. Te i abi pampila, i wooko, i ná kon pampila, i go a sikoo, i kisi diploma, i bereik bepaalde sani san i wani. Da alwasi kondee nái daai bun, yo nyan. Alwasi i gwe a politiek, ne i daai kon baka, i abi en. Ma no luku taki nei, sondee sikoo a taawan de ape. Dati no go a sikoo, luku pe a de. I si, luku pe a de, a á go a sikoo. A luku, a de a ini assemblee, a á go a sikoo. Mi di de ya leli mi en. Mi begi yu, taki a koloku di a abi, i ná abi en. Kabiten anga sikapu ede ná a wan. En san na fi yu, na fi yu. Ma wan sani mi sa taigi yu, mi di sidon ya, a moo bunbun fasi di mi sabi fi i puu pina, fu i bereik wan sani, na sikoo. Mi á taa sani, mi ná a taa sani fu soi yu. Mi nái seli taa sani, mi nái du taa sani. Kande taa sani de e du. Ma di mi nái du en, mi á sabi en, da mi á man soi taki fu go du en. San mi wani begi yu, a agi na fi i, ma ná nyanmi en soso. A alisi, a beele, ná nyanmi en fu soso. Meke a de taki ye nyanmi en, lever wan bijdrage. En ná wan sama mu koli yu. No luku a sama. Ná luku a sama, luku a yu. Lobi iseefi fosi, da i lobi taa sama. En den dda, mi e begi wi. Den di no bai sikoo sani gi den pikin ete, baala o, leli, ne en na a moo bun sani. Sikoo, ne en na a moo bun sani. I kan leli a pikin wooko, i ná a fu bai doti gi en fi i ná abi. I ná a fu bai wagi gi en fi i ná abi. Ma gi a gelegenheid, meke a go a sikoo. Yeepi a mma, meke a go a sikoo. Mma o, efu na wan poti pikin fi i abi nownow, nownow den pikin, mi á sabi pe i de. Kande i de a ini mal olo faya, mi wani taki anga i. Mi e taki anga yu taki a sikoo di bigin tide, ná luku a taa sama taki kondee nái daai bun. Taawan o kon taigi i taki i ná a fu go a sikoo, bika nownow san yo bereik. A so mi be e yee. Mi be e yee te anga taawan e taki mi dda de a Suralco, mi ná a fu du neks. Mi dda a Sinyali kow. A so i be e yee. Solanga i be de a maatschappij, a so den be e kai en, da i geweldig. Somen wan fu den á go. Mi mma á be de a sikoo. Mi mma á be wooko a Suralco. Ma na a lanti moni fi en di a be e kisi. A Sociale Zaken moni. Ne a be e kibii. Da ai puu, da ai poti wan bangu notu a se. Wan kwaliki a se. A so a be yeepi mi te mi kon de ya. Dus mi ná abi taa sani fu taigi yu. Mi ná a taa sani fu akisi i fu du. Ma san i kan du ala sani, leli, leli, ne en na a basis fu puu pina. A ná ya wawan i nái wooko, a ná ya wawan i kan du. Saanan di a ini den lefi nownow, u e taki u fu oil en gas. Efu i ná abi a kennis fi en, i á wooko. Efu i ná abi a kennis fi en, i ná o fende. Mi di sidon ya, a di mi leli, ne mi be e wooko a Staatsolie anga EBS. Di mi go a sikoo, en mi ná a spijt fi en. Mi ná a spijt fi en taki mi go wooko de, mi be go a sikoo. Bika efu mi á be go, mi á be o man fende a wooko de. Ná geweldig mi e kon pee gi i. San mi bereik, san pasa mi, a omen taa man di a ini a binnenland di den no ontdek ete. Ná mi na a fosi wan, en ná mi o de a laatste wan. Dyalusu fi en á de. Dyalusu fi en no de, ma wan san mi taigi i taki nyan buku. Alwasi anga futu yu e waka e go a sikoo, alwasi a wan impi yu abi, alwasi a wan susu yu abi, alwasi i ná a susu tu. Sabi taki, meke wasi, alwasi a wan yu abi, wasi en te i kon poti en anga, meke a dee fi i sa fende en go a sikoo. Na de a netjes a mu netjes. Ma i á mu luku taki taa sama e lafu yu. I no mu luku taki taa sama e lafu yu. I no mu luku taki taawan e kon teke taawan anga dii wagi. I no mu luku taki i mma ná abi a moni fu. Efu sani no de, efu alwasi fa, lai bee anga wataa. Lai bee anga wan pisi kasaba. Lai bee anga wan pisi beele. Lai bee sondee beele. Lai, alwasi i á fende boto, ne lobi poti sani, da i nyan, da i go a sikoo. Suku fu puu i, ná i mma yu e leli gi, ná i dda yu e leli gi, a iseefi yu e leli gi, a fi i pikin anga fi i uman yu e leli gi, fu puu iseefi a pina. Sikoo, ne en na a moo bun sani. Ná taa sani fu leli wi, ná taa sani fu taigi wi, ma tide, da dei di pasa ya, 1 oktober, somen sikoo bigin. Meke a de taki te i doo na a ende, i daai luku, i taki ai. Alwasi a taawan di á wani go, alwasi a taawan di no wani go. Nei, Robinhood anga Transvaal be e pee, mi be e fika en go na neti sikoo. Tide nownow, a omen Robinhood, Transvaal mi sa luku. A omen gaan wedstrijd mi sa luku. Nei, luku iseefi, denki iseefi. En da den pikin, meke a á de nomo taki na den mma wawan. Meke a de, desnoods go koti podosii, go du sani, alleen fi i sa bai a buku gi a pikin. Go du sani, go a gowtu busi, efu taa fasi á de, go koti, suku wan fasi, ná go fufuu. Ma alleen fi i kan tyai a moni kon gi a pikin, fu a mma sa bai sikoo sani gi a pikin, bika sikoo ne e puu, ne en na a moo bun sani fu bestrijd armoede. Arkiman, mi wani taki anga wi, taki mi be kon a u kaa, ne mi taki a programa ya o go a tapu wan taa niveau. Ma a taa niveau di u o go, u o poti wan taa product, wan taa sani o kon tapu a programa ya. Ma san u denki o pasa efu i no abonneer tapu en? Abonneer tapu a programa, a mogelijkheid de taki i kan abonneer. Te i abonneer, i druk a sani de, da ala wiki te a programa e kon, da yu e kisi en, a e dyompo kon a ini YouTube kanaal sani. Omdat saide, nownow te a programa meke, da na omen ten mi mu go sidon de fu paati en gi omen sama. Son leisi na 200, son leisi na 300. En nownow u e pasa 1000 e gwe kaba. Dus, meke sama soi yu, nownow tapu abonneer u de wan aantal kaba. Meke sama soi yu fa i kan abonneer tapu a programa ya. Te i abonneer, da yu e kisi en gratis. A gratis kaba, ma a e dyompo kon. Ma efu i no du dati, da mi ná o man, kande a o kan wan leisi. Ma altijd fu sidon fu paati en baka, bijna gi 300 sama, gi omen, kande 1000 sama, a hebi, a moeilijk. Abonneer, solanga a kon, tyap tyap, i kisi en. Efu i á sabi fa i abonneer, meke sama, te i opo a programa, spreid, i si wan pikin sani a tapu de, di i druk en, kaw, da wan bel o go kenken. Dati wani taki da i abonneer, ne en kaba. Arkiman, mi wani taigi u wan sani. Den sama di e rei wagi sondee rijbewijs. Arkiman, a wagi di yu e teke e rei sondee rijbewijs, efu na i mma efu na i dda, i sabi taki a pikin ná abi rijbewijs. Da son leisi son gaansama, son ouders e sidon a ini a wagi e akisi a pikin taki tyai en go a sowan peesi, i sidon moi. Ma a ná a rijbewijs. Arkiman, mi á taki so fu taki, omdat a wagi di u e rei ya, a risiko yu e teke. Risiko dati wani taki, solanga i de tapu a pasi, i sa e rei bun, ma taa sama kan kon rei naki yu. Efu i naki wan sama, ne i ná a rijbewijs, di a mama, mama probleem. Yu o sooto yu, plus ala den kosten yu o abi fu dek en. I no mu denki i naki a sama, a kaba, da efu na sooto den sooto yu, da a kaba. Nei. Nei. Ala den sani sa, den dataa kosten, ala den sani dati na yu o go dek en. Dus te i ná abi a rijbewijs, efu i abi a rijbewijs, ne nowtu miti yu, da den e luku taki oké, efu i no duungu, da den e luku taki oké, i abi a rijbewijs, a kan pasa anga ala sama. Ma efu i ná a rijbewijs, ne i go teke a wagi e rei, ne i go du wan sani, meke wan sani di i ná abi rijbewijs, yu o de a mama, mama problem. I si fa mi e bali u, mama, mama problem yu o de. Dus daarom, mma o, dda o, efu a pikin ná a rijbewijs, no go gi en a wagi fu go rei. Kon u taki a go naki wan sama kii, ne a ná a rijbewijs. Efu na be yu pikin, ne sama be naki en sondee rijbewijs. A yu, a sama, i abi rijbewijs, mi á taki te u abi rijbewijs da u mu kii sama. Nee, ná dati mi taki, ma te i ná abi a rijbewijs, sidon, i á sabi tyai wagi, i ná abi a, wettelijk i no mag rei wan wagi. A so u e begi. Arkiman, somen sama e denki, kon u taki i leki mi op. I be mu du wan sani gi mi, ne i á du en. Kon u teke wan voorbeeld. Mi gi i moni fu meke wan osu, ne i á meke en. Ne mi tyai i go a sikowtu, ne sikowtu sooto yu. Da somen sama e denki taki te sikowtu sooto yu, da a kaba. Nee. Recht, te mi tyai i go a sikowtu, den sooto yu. Nee, i go koti sitaafu, ma a moni di i mu pai mi de ete. Da so a kan taki, tijdens a strafrechtelijk, a rechter eis a moni, want ai pasa. Taki a moni di den sama gi i mu pai. Yu e koti sitaafu plus i mu pai a moni. Oké. Ma fu dati no kan, kon u taki i go koti sitaafu, ne a moni fi i no pai mi, da mi abi wan civiel vordering tapu yu. Mi sa tyai i go a civiel rechter, civiele zaak. Dus te i komoto na Welvinstraat dape, da i no mu denki taki mi moni di i, da a kaba. Nee, mi e tyai i go na Palmentuin de. Mi e meke wan civiel zaak tegen a sani. Dus efu i abi wan sani, efu na wan sani i mu du gi wan sama, a sama gi i en moni, da yu o denki taki mi ná o pai a sama, meke sikowtu kon sooto mi, da a kaba. Nee hoor, i koli i krabuyasi, i koli i krabuyasi. Te i komoto a sitaafu da i kon pai a sama en moni. Dus mi e begi u, mi e begi wi, sabi san u e du. Arkiman, mi si wan sani tra dei. En mi howpu taki a directeur fu CBB e aliki, want ala wiki ai fende a programma. Arkiman, mi go fu go meke wan famii buku. Ne na 5 SRD wan famii buku. 5 SRD. Arkiman, wan famii buku di ná i meke ala dei ofu ala ten. Da fi i abi omen pikin, da bijna yu e fuu wan buku. Ne na 5 SRD ete. Kon u á koli useefi. Da fa u wani a dikitoo ofu a bedrijf de, a fende moni fu du sani? 5 SRD. 5 SRD. Wan famii buku. Mi á denki taki sama, fa mi taki, sama o kosi mi fu a prijs de. A wan sani yu e go kopieer. Te i go kopieer wan A4 na Ginipi, na 8 SRD, wan A4. Da a famii buku kande a abi omen bladzijde, na aan de hand fu omen pikin i meke. Da wan fu famii buku da na 5 SRD. Nono. Mevrouw Poki, i abi wooko fu du. Ne no. A moni de lagi. A no kan. 5 SRD. Mi sabi omen uittreksel kon now. Nee. Enke u luku, ná taki mi e pee guduman. Ma den sani ya, want te i kopieer wan sani ya moo dii, bijna moo, da a famii buku den mu meke en, den mu stempel en, den mu disi, a dikitoo fu sama mu teken. Nee. Meke u luku wan fasi. Omdat anga dati u e bow kondee. San u o du, alikiman? U o go aliki wan poku, diingi wan mofu wataa, da u kon ai baka. Luku fa mi e dansi, mi e si, ala dei mi e nyan dringi, ma sai trobi mi na ini sei, ai nesi. Ma mi no sa tapu fu gi yu lobi, bika na so Gado meki mi. Ala di kruku du fu trawan e tyokro mi ati. Da te fu djembe no ben de, mi ati be sa friti. Fu a tedi a meri, a suku nomo fu mi kanti. Da te fu djembe no ben de, mi ati be sa friti. Ma a dei e kon, di kruku du sa opo lon. Luku fa mi e dansi, mi e si, ala dei mi e nyan dringi, ma sai trobi mi na ini sei, ai nesi. Gado du wan moi grontapu, pe ala patu a be tapu, so a no de fanowdu fu feti fu gudu. Da te fu djembe no ben de, mi ati be sa friti. Fu a tedi a meri, a suku nomo fu mi kanti. Da te fu djembe no ben de, mi ati be sa friti. Ma a dei e kon, di kruku du sa opo lon. Mi abi ala pasensi, gi na frudu fu bun. Mi go tyari denti kon, da i na suku fu mi kanti. Ai go meki fala watra, tyari gwe san no bun, sai tyokro mi ati, dei fu dei baka. Eli fu djembe no ben de, mi ati be sa friti. Fu a tedi a meri, a suku nomo fu mi kanti. No, no, no. Da te fu djembe no ben de, mi ati be sa friti. Ma a dei e kon, di kruku du sa opo lon. Alikiman, a goontapu di u de a ini ya, a libi di u e libi ya, te wan sama du wan sani, meke u gi en a nen. Meke wi taki na a sama du en. U ná mu e wani teke nen fu san u no du. U ná mu e wani pranki anga taa man fu wi, andermans sfeer, fu san u no du. Te i du wan sani, meke a de taki na yu du en. Arkiman, wan toli be e taki na wan mato, ma a langa, da mi o koti en. Omdat, ma na a essentie, a belangrijk pisi, mi o teke gi u a moraal fu a verhaal, baka ai taki en, san u wani taki anga a verhaal ya, a mato ya, na a pisi de u o koti teke. Bika fu u go so doo, a heri mato, da a o langa. Arkiman, wan mma be de, ne a meke dii uman pikin anga wan boi. Dii uman pikin. Konda. Ne a boi, wan dei a opo, ne a taki: "Mi mma, meke dokun gi mi, mi o gwe a waka. Mi o gwe a waka." A mma taki: "Mi ná a furu boi, da yu o gwe?" A taki: "Ya, mi o gwe." Ne a mma baka wan dokun gi en. Di a boi go sidon, ala pe a waka, wan ten de anga futu. Efu den sama di be abi asi ofu kaabita, na kaabita. Buliki, da yu e waka. Te a boi go sidon, ai si mira, da ai booko a kuku, da a gi den mira. Ma a mma be abi mei uman pikin tu. Wan fu den libi anga wan kaiman, wan libi anga wan gonini, a de lara gaan foo, wan fu den libi anga wan tigii. A so den libi. Bika sama bali den te den kaba, den taki nei, a den man de den wani. A mma taki a da, a taki ya, mi mma, ne mi wani. Wan libi anga kaiman, wan libi anga gonini, wan libi anga gaan lew. Pe a kaiman e tan, na ondoo liba ai tan. Blusu panu sei, a so den e kai a ini den sani. Mi denki na blawo sei, ma den busikondee taki blusu panu sei, na anda ai tan. Omen kilometer fu a ini wataa. Di a boi waka te, ne a doo, a go a wan kownu kondee. Ne a si taki a kownu sari, ala sama e sari. Ne a akisi den taki: "Ma fa u sidon ya, san u e sari?" Ne a taki a laatste pikin fu kownu, want ala pikin di kownu abi, wan boma anga 12 ede e kon nyanmi en. Sama á de fu kii en, den sutu te, den no man kii en. Ala den pikin, u moi umanpikin fu kownu, a nyan ala. A boi taki. A taki: "Ya." A taki: "Maar a sama di o kii a sineki, da a kan libi anga a laatste pikin fu kownu. Be na a moo moi wan. Bika den sutu a sineki omen ten, den no man kii en." Boi taki: "Oké." Da san ai du, da te a yuu o doo, bijvoorbeeld, ala te a sineki o kon nyanmi a pikin na 9 yuu, wan voorbeeld, a wan yuu migi, da den e go poti a pikin a ini wan osu. Da te den poti en de, da baa te a yuu pasa, te den go luku, da den á si a pikin moo, a sineki nyanmi en. Ma fosi, di a boi taki a o gwe a waka, ne den dii swagi fi en kon ne en. Gonini taki: "Luku, mi ná a wan sani fu gi yu, ma mi o gi wan uwii fu mi. Te nowtu de da i boomi en." Kaiman taki mi ná a wan sani fu gi yu, ma mi o gi yu wan nangaa fu mi, te problem de da i boomi en. Soseefi lew taigi en taki mi o gi yu wan nangaa, te problem de da i boomi en. A boi sidon. A boi taki, ogii. Ha! Te wan pisi, da te a sineki kon, da ai go na a meisje, efu a o nyanmi en 10 yuu, da ai kon 8 yuu, da ai bigin pee anga a meisje. Ai pee anga a meisje te a yuu doo, da a swali en. Di a boi yee a sani, neen di den de ape te, da te a sineki e kon, da liba e seke gbigbi, ne a sineki kon. Den taki o kownu taki ai, a sineki doo, a gwe a ini a osu pe a pikin de, a lolo, a poti ede ne a pikin tapu. A taki pee anga mi. Den sutu en te, den no man kii en, yee, den sutu a sineki te, den no man kii en, a sineki de kii omen pikin fu kownu. Ne a boi taki. Ne a fosi den, ne den mila kon, ne a taki. A boi de ape te, a di den luku den mila doo, ne a taki, sowtu problem i abi, mi man? A taki u go luku gi mi efu a sineki kon kaba. Den mila lon warra warra, den kon, ne taki a kon, a sineki kon kaba. A taki da u mu aliki gi mi san a meisje o taigi a sineki. Arkiman, u mu e arki bun. A sineki doo, ne a meisje akisi en taki, yee no, fa i de ya? Ma fosi a sineki kon, ne a boi go na a meisje. Ne a taki, yee no, te a sineki o kon, a meisje sikeliki taki, sama a yu? A taki, mi kon fu kon yeepi. A taki, nee, i no man yeepi mi wan. A omen leisi den sutu a sineki ede, á man kii en. Ne a boi taigi a meisje taki di a sineki o kon, da i mu akisi en taki fa ai de ya, di den e sutu ya, saide a no man dede. Bika i na a laatste pikin fu kownu. Dus alwasi a taigi i neks, a ná toobi, bika sama á de ya yee. Di a sineki kon, ne a meisje akisi, terwijl den mila de ape e aliki. Ne a fa i si a sineki doo, a meisje taki, i doo? A taki, ai. A taki, oké, fa i sabi, mi na a laatste pikin fu mi mma anga mi dda. Te i kii mi, da a kaba. Ma saide den no man kii yu? Fa den e sutu i ya, saide den no man kii yu? A sineki taki, a taki, den ná o man kii mi. A taki, mi ati de ini wan kopoo kisi na a moo dipi peesi fu a ze. Sama nái doo de, ná wan sani man doo de. A taki ya. A taki, da a á kaba ete. Te i tyai a kisi kon, da i mu booko a kisi. Da te i booko en, da wan doifi de a ini. Da te i kii a doifi, pas mi o man dede. Dus ala fa den e sutu mi ya, mi ná o man dede. Bika mi ati de a ini wan kopoo kisi. Da i mu go teke a kisi tyai kon, fu naki en booko, fu kii a doifi. Ya uman. Den mila meke wara, den kon, den taki: "Ho, a ati na so, a de a ini wan kopoo kisi, da i mu naki en kii." A boi taki: "Okei." A boi boomi a kaiman uwii, a boomi a ngonini uwii, a boomi a tigi uwii, wara den doo. Den taki: "Swagi, san u kan yeepi?" A taki: "Yee no, a sineki di kon ya, a taki en ati de a dipi fu ze." A kaiman taki: "Ho, mi e si en, na ape mi e suwen pasa. Na ape mi e suwen pasa." A ngonini taki, a boi taki: "Ma di u o booko a kisi, wan doifi de a ini." A ngonini taki: "A lawlaw sani, naki a doifi de, koti en neki." A boi taki: "Ma fa u o booko a kisi?" Tigi lafu. Taki: "Ha, ha, ha. Anga mi pikin finga mi e booko a kisi." A cirkel rond. 9 yuu a sineki o swali a meisje. Half, a knen taki: "San yu e du, baa?" Kaiman taki: "Ei, u libi mi yee, pikin toli." 9:15, a kisi de tapu. A so. A sineki nái fii bun moo kaba. A sineki nái fii bun moo. A taki: "Ma fa mi e fii so?" A meisje taki: "Da fa yu e fii so?" Ho, den mila doo, den taki: "Ho, a nái fii bun. A nái fii bun kaba. A nái fii bun. A nái fii bun." 8:45. vijf voor negen, a boi taki: "San yu e du, baa Ngonini, baa Tigi, san yu e du?" Vijf voor negen, Tigi naki a kisi, baa booko a doifi fi en, pa, pa, pa. A sineki nái fii bun moo, ai kai wowtu. A meisje taki: "Fa yu e kai?" A taki... Den taki: "Baa Ngonini, san yu e du?" A taki: "Lawlaw sani, man." Vim! Tyaw! Ngonini koti a doifi neki. A doifi kai doo, saka, saka, saka. A sineki dede. Den mila kon, den taki: "A dede. Nku ya o go neen moo fu a dede." A boi taki: "A tuu?" A taki: "Ya." A boi lon go. A sineki be abi 12 ede. A koti ala den 12 ede fu a sineki. Ma a langa pikinso, ma mi e korti en moo, dati a mu pe wani kon na a punt. Mi e bow en. A koti ala den 12 tongo fu a sineki, a tei en na a meisje ondoo koto. A boi gwe. Den taki: "O, we baala, swagi, u du gi kaba." Ngonini gwe, Kaiman gwe, ala sama gwe. Baka 1 miniti, 9 yuu, ho, wan suudati den e kai Baron kon. A si a sineki dede, a taki: "Uhun, uhun." Gbin, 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 Baron sutu en. Baron lon go a kownu, a taki: "Kownu, mi kii a sineki." A taki: "Mi kii a sineki. A sineki, mi kii en." Baron koti a sineki ede, tyai kon. Ha. Den o meke kaa, den o toow. Baron o toow anga a meisje. Den seeka ala sani, den nodig a hii kondee uit, den kon. A boi wei wan tyobo koosi fi en, a go. Den taki: "Pe yu e go, kownu no kali yu tu." Den pina pina te a boi go. Want Baron kii a sineki, na Baron mu toow anga kownu pikin. Kownu opo, a seremoni bigin, a taki: "Luku, di a Baron tide, Baron, a man disi o toow." Fi i si fa Baron wei kownu. A man toon kownu tu, prins. A o toow anga kownu pikin. Taki: "Luku ya, na a man ya o toow anga a pikin fu mi, bika neen kii a sineki." Den kon, fa i si den go fu go toosi a linga na a meisje ana, a meisje taki: "Mi kan taki wan sani, mi pa?" A taki: "Baron taki na neen kii a sineki, ma pe den 12 tongo fu a sineki de?" Baron taki: "A sineki, a ná a tongo tok. A ná a tongo." Den taki a no kan. A meisje opo en ondoo koto, taki: "Luku den 12 tongo fu a sineki ya. Ná Baron kii a sineki, na a boi de kii a sineki." A boi koti den sineki tongo, poti na a meisje ondoo koto. Arkiman, Baron kisi lusubee. Neen den o boo tutu gi Baron. Fa den boo mi, tan pen pen, lusubele kisi Baron, pen pen pen, lusubele kisi Baron, pen pen pen. Neen Baron, a meisje anga a boi kon toow, fu syatu en. A pooti boi toow anga a kownu pikin. Neen den koti Baron ede, bika Baron lei, neen den go na a bonga pita. Arkiman, a moraal fu a verhaal ya na omen fasi a de. San na fi yu, i no mu wani en. Arkiman, san na fi yu, i no mu wani en. En fa a de ya tu, alwasi sowtu meti, ne i no nyan en, i no kii en. Fu na sineki, te mi e taki den sani de na sani. Ma a moraal fu a verhaal ya, san na fi yu, i no mu wani en. En te i de ini a libi, i mu sabi san yu de. Fu a meisje, a boi disi no be koti den sineki ede, tongo poti ini a meisje ondoo koto, da a be o de taki na baron kii a sineki ya. Baron e de go na a bonga pita, bika a lei. A wani teke san a no du. Arkiman, omen leisi we wani teke ya san u no du. Omen leisi we wani teke sama sani di a du, di a sweti fi en, ma na wi abi en. Omen leisi we si wan sani na fu wan sama, we kii en, we du sani anga en, we wisi en, ma wi á sabi fa a du kon ne en. Arkiman, omen leisi u ne e si wan sama ya, we onderschat en, we lafu en, omdat a ná a fa, ma u noiti u be sabi taki sowan dei a be o kon a fasi de. We lafu en, we kosi en, bika a ná a fa. A á moi, a takuu, u de bende, u dyendee moo en. Bika a ná a waarde. Arkiman, ma mi kan taigi yu. Mi kan taigi u taki ala sama, te a sama du wan sani fi en, u gi en nen. Arkiman, u kan taki san wi wani. Brunswijk, Ronnie Brunswijk, ne en meke somen Ndyuka nenge e wei yasi tide. Ne en meke somen sama e wei yasi, ne en meke somen uman wei a taanga moo. Ne en meke somen sama, da i kan taki san i wani. Mi á de ne en se, ma te wan sama du wan sani gi en nen. I kan taki san i wani, na Bouta na Staatsolie. I kan taki san i wani, da taa sama kan opo, da a taki, en nái fende wooko, en na disi, busikondee, Hindustani, disi, dati. Omen Hindustani e wooko na Staatsolie. Na Hindustani opo Staatsolie. Na Bouta gi Eddy Jharap, ne a opo en. Efu Bouta no be de, efu Revo no be kon, noiti Staatsolie be o kon. Arkiman, daarom i mu sabi san ye du, i mu sabi fa ye si wan taawan, en i mu sabi fa, te a sama du en sani. Brunswijk don. Ala sama be don, disi don, en politieke partij a don, ma luku, a i de anga i koni, toon omen koniman de voorzitter fu partij ya. Omen koniman toon VP, sonten di mi ain kiin, ne en taawan e feti, na yara yara na disi, na omen man, na omen miljonair e feti fu toon VP, noiti. Den koni, den de anga den diploma, ma noiti. San na fi yu, na fi yu. A daarom meke fa u de ya, noiti i mu si wan sama, da i taki a ná o toon wan sani. Omen sama be sa denki Bouta be o toon president? Omen sama? San a wan koni, abi diploma, professor, ingenieur, doctorandus. I de anga i koni a ini i saka. I de anga i koni a ini i tas. Ye waka anga futu. Arkiman, meke u leli moo waardeer sama. Te a sama du a sani, a daarom meke, ma u mu sabi tu. U mu sabi tu taki yu, efu yu na leider, i mu sabi san yo taki. Arkiman, i mu sabi san yo taki go miti taa sama. Moo tongo, sani sani ya taki abi makiti. Wowtu abi krakti. Arkiman, da mi e denki wan yali ete di mi be de a Koyeba e du programa, wan frow bel kon, a taki noiti mi ná man, a omen yali kaba mi ná a pikin. 40 zoveel. Mi taigi en taki a yali, noiti mi be sabi. Mi taki a yali di e kon, yo meke wan tweeling. Baka wan tu yali, baka dati a frow bel mi, e taki mi ná man, sowan dei, sowan yuu, be taigi mi taki mi kisi wan tweeling yee. Baka dati, nownow a frow a stop, a stop. Taa dei mi miti wan man, di u be go samen na kinder sani, sikoo, go gi den pikin. Mi be taigi en taki luku, ye meke sap, ma i waka omen yali, yo toon wan bigi sap fabriek. Tide na a dei. Taa dei mi si a man, a taki, 15 jaar geleden i be taigi mi sowan sani, tide a de. Arkiman, i mu sabi san yo taigi wan sama. Wowtu disi, daarom meke mi taigi taki noiti i mu taigi, luku i pikin, da i taigi den taki i don. Arkiman, da te u luku tide, da mi anga wan mevrouw be taki wan toli, ne a taki, somen sama e taki, Beibel e kaba sama a soso. Arkiman, na tru. Is niet waar. Beibel nái kaba sama a soso. Na den sama di e tyai a bosikopu kon gi wi, na den e kaba u a soso. Arkiman, na den e kaba u a soso, ma a Beibel de fi en. A den sama di e tyai a bosikopu kon miti yu, na fa den e tyai en kon miti yu. Arkiman, wi fa de, enke fa u de ya, te busikondee sani, te wi du wan sani di sama nái begrijp, da na wisi. Arkiman, te a wetiman du wan sani san di u ná e begrijp, da na wonder. Arkiman, arkiman. Sadrak, Mesak en Abednego. Na be dii boi. Di no be wani bendi, di koning Nebukadnesar meke wan beeld. Di a taki den mu bendi gi en, den boi ya taki den nái bendi. Sadrak, Mesak en Abednego. Ne a towe den gwe a ini wan faya. A ini wan onfu fu boon. Di a luku a taki, hei, mi poti dii sama, ma mi e si fo, noiti den boi de boon. Arkiman, te wi dansi a ini faya, da na bonu we wisi. Te wi dansi a ini faya, da we wisi, we bonu. Ma du fu den wetiman di den nái begrijp na wonder. Arkiman, Yesus meke win. Wataa toon win, na wonder. Yesus waka tapu liba, na wonder. Ma terwijl Gadu taigi wi taki a sani di mi e du fi yu, biibi, i sa du en tu. I sa du en, i sa taigi a bergi taki opo, towe gwe a ini se, da a du en. Da a towe, a ná tide moo. Mi si anga mi ain. Pe den paandi baana, a lepi, den nyan en a sem dei. Na wisi. Te den u nái begrijp du fu wi, da na wisi. Ma du fu den bakaa na wonder. Arkiman, meke u sabi fa we du. Meke u sabi san we du. En meke u sabi fa we tyai useefi. Wo go aliki wan poku, da wo kon a i baka. El solo continente. Arkiman, so sani we du ya, i mu sabi san ye du. Arkiman, efu wan pikin fi yu taigi i taki, mi mma, a sani de ná mi du en, i mma biibi en. En fa ye biibi en? Arkiman, na ala tu se a de. Taa dei wan frow bel mi, be anga wataa ain. Mi no be o taki en, ma a taki mi mag taki en. Daarom meke mi e taki en. Arkiman, wan meisje zwanger, wan minderjarige zwanger. Ne a meisje taki na sowan boi gi en bee. A dati a taki. Taki a sowan boi gi en bee. A boi taki a no mi. A meisje taigi en mma taki na a boi de. A boi taki a no mi. Arkiman, a boi sooto. A boi sooto. A mma fu a meisje kosi a mma fu a boi ondersteboven. Kosi fu goontapu no de. Di a aliki, di a ala sani. Te a ini rechtszaal seefi. Na san a feegete, a dati a taigi a frow. Tide na a dei, tide na a dei, a soi taki na a boi. Na wan taa man gi a meisje bee. Bika fa i de ya, bepaalde sani ye du ya. Te i poti den boi, a boi a ppa di kon taki now taki ne en pikin anga a boi, anga a pikin, da na tu doopu wataa. A mma dede gwe. A mma dede, san i hati a frow, a mma dede gwe. A no si fende kans fu akisi vergiffenis na a mma. Di a be kosi. En san a moo hatiwan, anga a frow dati be e libi enke tu sisa. Arkiman, san mi wani taigi yu, alwasi yu abi i leti, alwasi wan sama du wan sani anga i, sabi on fara ye go. Arkiman, a sani di den e kai kunu, daarom meke mi wani taigi u tide, pikin o, pikin o. Efu i sabi wan sani, ma ná tuu. Efu den e taki wan taki, ma ná tuu. Taigi i mma taki mi mma, ná tuu. Da a no de pikin wawan. Pii kunu, meke kunu. Ye meke kunu. San a meke taki ye pii. Ye meke kunu. En te i meke kunu, na probleem. Na probleem. Omdat u nái feele kunu moo. Dati meke u libi e de so, u nái feele kunu moo. Arkiman, tide na a dei, da ye tante, yu anga i pikin e tai kuutu i sisa. Yu anga yu pikin e tai kuutu i omu. Sowtu lesipeki i wani a pikin de abi gi a omu? En mi kan taigi i, mi lobi a man di sidon ya. Ya mu denki taki na a omu ye du, a pikin de seefi ná o abi lesipeki gi yu. Yu anga en na wan. Te i wani kosi i sisa, kosi ape i pikin á de. Ma fu tan anga i pikin e kosi i sisa, e kosi i omu, e kosi i baala, den ná o abi lesipeki gi en. Soseefi tu, u mu sabi taki, di u be e gwe kon, u be e feele kunu. Den e taigi i taki a sani de ya mu du en, ye, yo tyai kunu kon a ini a bee. Ma nownow u á e si en moo, u verander. Daarom meke we lei. Daarom meke we kii sama. Daarom meke we du disi. Bika fi i be o kii, fi i be o go lei gi wan sama, ne a sama go kii enseefi, na kunu be o kon a ini i bee. Ye meke pikadu, da ai toon kunu. Ma tide a á de moo. Tide u kan du ala sani, bika a á de moo. Wai feele den sani de moo, da meke u luku fa u libi kon tan. We kii zomaar, we kii wan sama enke foo. We kii libisama enke foo. We lei gi sama gewoon. Daarom meke fa i de ya, efu i famii lei gi i, i ná o komoto. Beibel soi taki a moo koosube sama fi yu, te a lei gi i, ne en o kii yu. Judas. Sama be lobi Gadu moo Judas? Ne en be e holi a moni. Moni. Daarom meke fa i e si moni ya, moni bun. Ma moni na dede, moni na libi. A koosube famii fi i, ne en o kii yu. En te i famii lei gi i, en te wan sama wani kii i, makkelijk fi i, a i famii ai waka. Te wan sama wani kii yu, na a koosube sama fi i. Te wan sineki o nyan i, a nái tan faawe e nyan i. A sineki mu kon koosube fu nyan yu. A sineki, a mu kon koosube fu nyan yu. A feyanti fi i, a mu kon koosube fu verraad yu, a mu kon koosube fu kii yu. Tide na a dei, den buku, den Gadu, den Beibel, na voorbeeld den e soi wi taki ala den sani de be pasa. Judas, a seli Gadu. Gadu di be de koosube fi en. Den taa sama di be de faawe fu Gadu no be man sabi sama na Gadu, na Yesus. Koosube, Judas. Daarom meke te wan sani pasa, no go suku a doo, suku a ini yu osu fosi. Suku a ini yu osu fosi i go kai sama wisiman. Suku a ini yu osu fosi i go du taa sani. Tide, bepaalde sani nái pasa moo. Te u yee wan sani, na ligi. Te u yee wan sani, son leisi ye go teke wan kunu di i ná abi a ini. Son leisi wan sani e pasa, ye go taki, teke kunu kon a i famii. I ná abi a ini, ya sabi a sani, ya sabi fa ai taki. I go taampu e sitee gi a sama. I go taampu e lei gi a sama. Bika a taki e taki, iseefi mu taki tu. Ya sabi fa a taki komoto. I si wan sani, ya si en bun, i go taigi a man de taki en frow e waka, ofu en man e waka, a man go kii a frow, i tyai kunu kon a ini i bee. We wani taki. A u mu de a fosi sama di e taki a sani, a mi mu de kampiyun fu taki en. We estafette. Somen sani e kii u ya, u á sabi taki a den kunu di u hali kon. Somen sani e du pasa anga u ya, u á sabi taki na a sama di u lei gi. Somen sani di u si ya, na a sani di i fosi si go taki. Vernietig a sama libi. Bika i mu de a eerste wan. Konkuu. In plaats fi i sidon, in plaats fi i suku wan sani, efu na wan bataa sitoopu i e meke seli, efu na wan taa sani i e du, nei. Pokolo, lolo taki. I si, u e pii kunu. U á sabi fa a sani de. U e wani taki en. A u fosi mu taki en. A u fosi mu yee en. Sama, a u mofu a mu komoto. I si, a u mofu a mu komoto. U e taki, u e ligei. Da te a kunu kon, te a sani e pasa a ini yu osu, da i o taki san e pasa. Na sama e wisi yu. Nei, na sama e wisi yu. Somen sani i e go du ya, u e kai wisiman sani ya, nei. A te i go fu go du a sani anga a sama, te a lukt yu, te a daai kon a i baka, da i teke a sama de e wisi yu. Ne en wisi yu. A yu go sende gi en, ne i no man anga en. Ne a daai kon a i baka, da i o taki ne en wisi yu. Nei. Meke u sabi fa u e tyai useefi. U á be kelekele busikondee sama. Satu wi Afiikanengee. Ma nownow u libi de a Facebook. U libi de a taawan ana. U libi, neks fu u no bun. Te u kon miti wan sani, da a geesi a u fende en uit. Cocaïne e seli, u teke en paa u poli en. Disi e seli kon, u teke, Facebook de nownow, u o teke en paa u poli en. Bika a u fende en, a u gaansama sani. En tide na a dei, i e luku fa etnische snaar e pee. Kuli, Yampanesi. Arkiman, fa mi de ya na dyafu mi dyafu, ma 80, jaren 80, u á be sabi, a be kon, bijna wan burgeroorlog be kon. Dankzij den suudati taki teki a kon. Tide u de baka na a kruispunt. Tide u de baka na a kruispunt. Arkiman, mi di sidon ya kan taigi taki te burgeroorlog bigin, a nái kaba. Te etnisch oorlog bigin, a nái kaba. Te tu kondee e feti, a sa kaba. Ma fu rasi anga rasi e feti a ini wan kondee, a nái kaba. U mu sabi san u e du. A makkelijk u kon, u e disi dati. Ala sama nownow de a Facebook. Ala sama nownow abi sani fu taki. Ala sama nownow sabi fa kondee mu daai. Ala sama sabi, a problem fu Saanan, na moni, na disi, na sabiman u abi a ini a kondee tumisi, meke a kondee no man daai. Ala sama sabi fa i mu kaka. Ala sama sabi fa i mu du disi. Ala sama, ma te u sidon ya, i ná man du, a nownow a Facebook. Da fosi u kon a Facebook, u á e seeka useefi fosi u kon a Facebook. Ala sama nownow de a Facebook sabi fa kondee mu daai, fa disi, ala sama sabi wan taa sani fu wan sama. Ma mi di sidon ya, mi á de a ini. U á mu onderschat a sani ya. U á mu onderschat en, mi e begi wi, te a vlam o naki uit a pan. Peesi ná o de, a doti ya o faya a i ondoo futu. Mi á de a ini. Mi á de a ini fu den sani di u e du. Mi á de a ini. Bika u enke baaka buba, na Afiika u komoto, verschil á de. U kon ya, u buulu lo ya. Taawan lon gwe a busi, baala anga sisa fika a foto ya. Ma den sani di u e luku, efu na wan moni den e pai yu fu kon taki rommel. Efu na moni den e pai yu fu kon taki rotzooi. Bika nownow sama nái wani wooko moo. Manengee anga yogoyogo siton, tu kokosopu, nái wani wooko moo, na a makkelijk fasi u e wani fende moni. Kon fu kon lei, fu kon taki rommel. Na so u e si fu kon wooko moni, a so u e voed den pikin fu u. Da u o ipi ya, u o ipi, ma kwaliteit no de, ma kwantiteit o de. Mi á sabi moo wi. Meke u luku useefi san u e du. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en. Taa wiki, a sem yuu, a sem dei. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.